Чожа ни Россия панталас эта годын медтӧдчана вермасьӧм — Олимпиада. Странаись олiссез понда эна вермасьӧммез лоӧны ыджыт праздникӧн. Миян округын сiдзжӧ эмӧсь тӧдчана спортсменнэз, кӧдна уна годдэз сетісӧ тӧвся спортлӧ. Вунӧтны нійӧ да кольны вниманнётӧг лоис бы нёштӧм могӧн. Я не думал, что когда-то, может, для интереса их нужно, эти грамоты. Но я их, просто можно было этими грамотами здесь дом налепить вместо обои. Виталий Семёнович ӧні сералӧмӧн баитӧ аслас наградаэз йылісь. А нія сылӧн и быль не етша. 22 год гӧгӧр вӧлі сетӧм спортлӧ, унажыксӧ тӧвся виддэзлӧ: лыжнӧй гонкаэз да биатлон. Спортсмен уськӧтӧ тӧдвылӧ спортын медодзза оськӧввез йылісь. У нас в детстве, что я в Романово родился, в деревне. Ну, старшие катались на лыжах, мы за ними. После стали учиться в школе, ну, в городе. Стали выступать сначала за класс, класс за класс, ну, защищая классы свои. После за школу выступать. Ну, и дальше вот потихонечку попадали, попали все. Эта ӧні позьӧ небны бур инвентарь, а кӧркӧ ковсьӧм керны лыжаэз, мый эм ки увтын. Медодзза серьёзнӧй вермасьӧммез — эта областнӧй соревнованнёэз. Одзлань Виталий Семёнович уна годдэз уджалӧм физкультура сьӧрті велӧтісьӧн, сы кипод увтісь петӧмась не етша бур спортсмен. Я, работая в детской спортивной школе, своих детей, я всегда с ними на лыжне бывал. Всегда на лыжне. Да, и им показывал, как легче, и им доказывал после. Вот вы с горки вот катитесь, и я буду катиться. Вы как пройдете, и я как по технике, по рельефу. Олимпийскӧй вермасьӧммез вылӧ Виталий Семёнович абу шедӧм, но кыдз болельщик бура синйӧм. А эту Олимпиаду вот 80-го года помните? Вот. Ну как нет, как нет, это в Москве было. Следил, смотрел, слушал, все, переживал, конечно, за россиян, все. Ӧні спортсмен кӧсйӧ быдӧслӧ локны спортӧ. Мыля? Эта юасьӧм вылӧ ответ простӧй: спорт пыр сетӧ мортлӧ оланын медколана навыккез. Надежда Кривощёкова, Евгений Фирсов, «Вести Кудымкар».